حکومت بلوچستان ء محکمہ تعلیم ء انوگیں دمگی صورتحال ء پیش نظر تیوگیں صوبہ ء سرکاری و نجی تعلیمی ادارہ عارضی وڑا بند کنگ ء جار جتگ۔ نوٹیفکیشن ء ردا بلوچستان ء درائیں تعلیمی ادارہ 23 مارچ سال 2026 داں بند باں۔ مزن وزیر شہباز شریف ء گوشتگ کہ میان استمانی جاور و مشرقی وسطی ء کش و چیل ء سبب ء میان استمانی معیشت اثرمند بیتگ، چرشی ء پاکستان ء معیشت ہم اثرمندیں۔ مزن وزیر ء سرکاری اخراجات کم کنگ ء واستہ بازیں گامگیج ء جار جتگ۔ آیوکیں 2 ماہ داں سرکاری کارگس ہفتگے 4 روچ داں پچ باں، درستیں اسکول 2 ہفتگ داں بند باں۔ و ذخیرہ اندوزانی ہلاپ ترندیں کاروائی کنگ بیت۔ تیوگیں ملک ء وڑا کوئٹہ ء ہم پیٹرولیم مصنوعات ء نہاداں گیشی ء مہلوک تکانسر کتگ، اے ردا ٹرانسپورٹراں ہم کرایہ گیش کتگ، چشکہ ہمک روچ ء وردنی چیزانی نہاد ہم گیش بیگ ء خدشہ انت۔ بلوچستان ہائی کورٹ ء این ایچ اے دگ ء منصوبہ ء تاخیری ء سرا ترندیں زہرشانی درشان کتگ۔ چیف جسٹس محمد کامران خان ملا خیل و جسٹس نجم الدین مینگل ء آئینی درخواست ء سماعت کنان ء این 25 و این 50 ء ہوار اہمیں شاہراہ ء سرا سست روی ء تفصیلی رپورٹ لوٹ کتگاں۔ تربت ء ناشناسیں سلاہ بندیں تیرگواری ء یک مردمے ٹپی۔ پولیس ء ردا آپسر سکانی بازار ء سمیر ولد نظر جان وتی دکان ء موجود بوتگ کہ موٹر سائیکل سوار دو مردماں آہاں آئی ء لٹگ ء کوشش کتگ۔ اقوام متحدہ ء پاکستان ء مستقل مندوب عاصم افتخار سلامتی کونسل ء دیوان ء تران کنان ء گوشتگ، بھارت خطہ ء ناشرکاری ء ہواریں، افغانستان ء وسیلہ ء پاکستان ء ناشرکاری کنگ ء انت۔ آئی ء گوشتگ، بھارت افغان پالیسی مول مراد پاکستان ء عدم محکمی ء آماچ کنگ انت۔ ناشرکار ء چہ بھارتی روابط ء ثبوت عالمی برادری ء دیگ بیتگ۔ ایران اسرائیل کش و چیل ء سبب ء ایران ء پس اتگیں 358 ء چہ گیش مردم وطن واتر سر بیتگ انت۔ ایران جہمنند پاکستانیانی وطن واتری رد 9 روچ ء چہ برجاہیں، گبد ریمدان بارڈر ء چہ مروچی 53 مردم وطن واتر سر بوتگ انت۔ ایران ء تیل ء تنصیبات ء سرا ترندیں بمبگواری ء پد آزمان ء چہ سیاہیں آپے اور ء پد سیادیں ملک ہم اثرمند بیت کناں۔ محکمہ موسمیات ء ردا مغرب ء چہ اتکگیں گواتانی تہا آلودہ ذرات پاکستان ء مغربی بارداں سر بیت کناں۔ گواتانی سبب ء ملک ء مغربی دمگانی فضائی معیار اثرمند بیت۔